Charlie, ni mba ona for that barrier there no. We barrier? Oh, just this barrier. No ni obi ene. No ni obi ene. Kwɛ, police bi e, when operation ko na me fio. No operation. Oh, dem make everybody drop. Wey dem say dem dey check nose mask. Aha. Charlie, how I make hot? Charlie Baba. This afternoon, they make am. Government aka sɛ obiaa nhyɛ, nti wanhyɛ a yɛbɛkye wo. Oh, Charlie, Charlie. Sometimes, e no be everybody wey. Tie, but ɛno ho hyɛ dan. Oh, then what? Ɛnora mo match no ɛkɔsi sɛn? Oh, see somebody. Match. Ah! Match, Charlie. It's not name. Ɛnora yɛhyɛ Bayern 4-1. Masa, if you people share we 4-1 kraa now, wala sɛ nyɛ wɔbu. E no be 8. Ne ben, but see, ah, last last kraa, e dey there, your enemy, e dey there, you people, your history inside, then we score you 8. Go carry, carry, go. Ne pa mo bona bo 1, 2, 3, 4, 5, no work. You go get confidence. 6, 7, 8. Eh, no, no, ni. Ka ke money, eh, ka. Oh, if I can support Mali. Mi na mi, mo draw mi o. Charlie. When I wait a long time. You, where you go there? Hey! Where you go there? Odi, Odi. Eh, mi no ne. Charlie, long time. Nowadays you no dey come. Eh, I've changed. Hey. Eh? What you dey look, dictionary or what? Dabi, e be Bible. Bible. I've changed. There is no change in value. The value is the same. See, see, see. This my value is not the same. Oh, God. I've repent. Film. I've repent. Ona go, go. Ko otun wo tun. No otun ye mba. No ko ne wo mi, mi no na. Tɛ. Stone. Tɛ ona. Stone ona. Tɛ ona. Repent. Go away. Bible learnt, Emma. Now, no scripture say no Emma ake. Jesus is coming. Jesus Christ! Where? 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 Why? Mo ko nyenye se. Am I safe? Oh, Jesus. Okay! Ah! Virus! What is wrong? Oh, no, no. What, eh? Eh? Mi no na. Mi no na, mi no na. Hey, I said, eh? The way I said, yeah, ni. Uh-huh. Go so ni, they were shaking. Eh? Ah! See, Juliet. Juliet. Three girls. See, the Bible said, flee from fornication. So I was fleeing, me from. Ah, the number I was fleeing. Ah, ah. So, that was the reason why you guys were running. Ah, that we know anyone. E be easy. Eh? Wọ́n fún ní jẹ́nẹ́rẹ́. Ẹ sọ tẹ́ ń bá wọn. Wọ́n lù yàrá náà. E be easy. Come for there. Make you no mind. Osofo race. Yɛbɛyɛ na yɛ. Yɛbɛyɛ.